Jangan lupa like, comment, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya, Mangcek Bicek, semangat? Ketemu lagi dengan Ujuk Ulele, eh. Nah, kita hari ini kedatangan tamu spesial lagi. Kabarnya dia ni keamanan paling top di Palembang, Mangcek Bicek. Kita kenalan dulu, ya. Siapa namanya, Pak? Rizky, ya. Rizky, ya. Jadi kenal lagi. Aduh, ini. Sudah kenal, ya? Oh, iya. Kenal lagi, kita belum kenal. Ini tapi kato corona tak boleh senggol. Iya, kan? Iya. Jadi kenal kita. Ada main dulu, ya. Ini, Pak, toke masker, yo. Nah, toke wallpaper, yo. Berarti pacak kali main masker, yo. Yo, toke kopi, yo. Toke joyo lagi, yo. Itulah, sejak corona ni, ya? Kepor. Kepor, ya. Kepor, ya. Ada lagi, kepor. Kepor, Ya. Ya. Jadi, Pak, kenalin dulu, Pak, eh. Siapa, Pak Rizky, Pak, eh? Ya. Kita tugas di mana, Pak? Apa dia? Tugasnya. Tugas kita di salah satu perusahaan perbankan di Kota Palembang ni lah. Oh, kita ngurus duit. Iya, iya. Aman, uang, ya. Ngurus duit, kita nyaga depan pintu, eh. Masalah betul-betul gitu. Oh, iya, eh. Iya. Tapi, Pak, ayo, ayo, ayo. Ayo dulu lah. Acara kau ini. Bingung kan? Ngiring bae. Tapi kabarnya Bapak itu best, apa, jago keamanan di Palembang kabarnya? Kabar dari siapa? Masing-masing bikin kabar. Kamu tuh juga di sini karena ada rekomendasi lah katanya. Mau juga katanya. Apa ya lu? Aku nak lokak bangka kerak katanya. Aku nak security the best di Palembang katanya. Wah. Pernah nangkep maling, eh? Dia. Pernah nangkep maling katanya. Memang kemarin kato Stephen Dewa Ruci. Itu kata rekomendasi datang ke Pak Rizky. Ya. Rizky mana? Banyak di sini, ya? Rizky GP. Heeh. Heeh. Karena katonyo semenjak dipegang Rizky itu aman. Aman. Kita idak pegang, kita jago. Jangan masing-masing pegang, tapi buang, Om, gitu. Om Jan kalau ditengok kayak Gading, eh? Iya. Gading pintar. Agak lama sekali. Tapi agak retak-retak. Agak gading gitu, ya. Gading gajah. Gading gajah. Apa kamu di GP ni? Iya. Nah, iya. Sejarahnya. Apa kau? Ini paling enggak. Oh, apa? Kalau kita orang Gusti tahu lah dewek, Gusti Allah katanya. Paling enggak. Ada yang meninggal. Oh. Kata tadi Rizky yang mau motor balap GP, iya, motor balap GP. Kamu tuh lahir di mana? Paling enggak, Pak. Paling enggak, lah. Kalau aku aslinya asal Sumatera tuh lah, Jan. Asal Sumatera. Ayo. Sumatera, eh. Yo. Kerja di PT Mencari Cinta Sejati. Iya. Nah, Pak, anu, tanya tuh sedikit apa, eh? Jangan sedikit. Nah, banyak itu, eh. Banyak, Pak. Pak, ini apa dia, Pak? Kuning-kuning nih, Pak. Kuning-kuning ini. Oh, iya. Iya, Pak. Panjang sejarah. Apa lah, Pak? Pernah nangkep maling? Bukan, Pak. Ini. Apa lah, Pak? Ngambek ini butuh waktu 14 hari kerja. Wah. Kita kan selama 14 hari kerja. Oh, itu pelatihan. Pelatihan, ya? Pelatihan gitu, latih, oh, tentara, latih misi. Tapi biasanya aku nyingok kalau baju waktu dalam kepres-kepres ini apa kamu tidak? Tidak, memang kepres-kepres ini panas, di cuaca sini kira-kira panas. Panas, kacau di sini. Alhamdulillah, Pak, eh. Asik, iya, belum pakai beli. Kakek apalah tuh, tak? Ada ini, yo. Wah. Jangan kasih, Pak, kamu, Pak. Tunggu lagi nanti bayar. Iya, Pak. Kita di pantai syuting. Tapi ngomong-ngomong, ini kan apa, corona, ya? Kalau dulu kan kita nak masuk ATM tuh masker, nggak boleh masker, ya? Dulu itu. Iya. Kalau sekarang wajib masker, ya, cak mana? Sekarang kita wajib masker, cak mana caranya pokoknya dia harus pakai masker. Oh. Bukan di bank bae, ini hari, iya, tapi ada tempat. Pokoknya segala tempat pakai masker, ya. Wajib masker, ya. Masuk ke tempat toko jual masker lagi pakai masker gitu. Jadi baca berani kan? Iya. Masker ini bagus, masker ini tidak bagus. Tapi di tempat kita pakai ini dak? Nah, oke, oke. Tensi. Nah, kira-kira badan dong tadi 39, suruh keluar, weh. Oh. Bukan, dia tuh berapa batasnya? 37,5. 37,5. Oh, nah, eh, calon kan, eh? Kapan aku tembak lah ini? 38,5, aku suruh keluar. Oh, maaf, ya. Boleh lah. Ngundang penyakit bapak ini. Kita ada sini apa, eh? Ada. Oh, sif malam enggak jatuh, eh? Ya, ya. Nah, kalau sif malem tuh, Pak, kita nih bekal dak? Apa pentungan, apa, oh, apa, beceng, ya, Pak? Jangan, beceng tuh untuk misi, oh, bukan untuk boleh, ya, apa? Kalau kita bawa apa? Apa, bisa, Pak? Pentungan lah gitu. Oh. Tapi kawan aku bak kiri kanan HP kau. Ya, itu kan di kantong, kawan bapak itu. Mungkin sniper. Bukan tumbak, eh. Jadi apa lagi, Pak? Dia selfie sampai, ya. Iya, iya, iya. Oh, ya. Jadi apa lagi lah, jadi bahas. Aku senang kalau punya kawan yang bagian keamanan. Oh, iya, iya. Panas aja, Pak. Bukan kawan kamu ini. Hah? Kenal. Aku kawan kamu, berarti kamu. Kau tu lain biasanya aku WA tuh lain. Keperluan syuting, cak-cak dak kenal. Oh. Main belakang. Belakang, eh. Tapi ngapa security tu harus bawa cak ini? Nah, ya, perlu kan itu. Apa ini? Duit kita ini. Iya, saya nggak pakai. Ya, mana ini? Untuk jago parkir, ngatur mobil depan, kan. Apa nak ribet kan ni? Kadang orang agak tak dengar. Oh. Ya, tapi kadang kamu tu di luar, kadang di dalam, Pak, eh. Iya, biasa. Tapi lemak di luar, dalam? Lemak dalam masih, ya, lemak dalam masih. Bukan nilai iklan, bukan nilai iklan. Ada dalam, kan? Lemak di dalam tadi, dak? Iya. Tapi cak di sini ini rasa di luar, ini rasanya. Bukan di dalam. Malah di luar, eh. Dari sini. Ingat jalan lah, luar. Iya, iya. Jadi aku lah ngerti lah, ngapa cak agak ngeblank itu panas. Panas, jadinya. Jadi, wajar lah kawan ngerasa cak panas. Otak turun itu. Otak beku, beku lah. Berarti jangan dites gitu. Kalau dites kena galon. Kena galon, iya. Naik suhu badan tadi kan. Jadi, apa lagi lah yang tanya. Apa, nanti tanya ke Rizky. Iya. Oh iya. Kalau pengunjung sekarang ini cak mana ngira ini? Nah, iya. Mana bandit, yang mana bukan? Bukan. Oh, dia kan masih tahu. Belum. Itu sekarang tak nyari bandit, nyari demam. Oh, demam. Keluar dulu. Kira-kira dak demam, masuk lah. Tapi dibatasi. Dibatasi. Kan jarak 1 meter. Cak itu ada tak bagus jarak. Oh, iya, Pak, eh. Cuma, nah, kalau cak di, apa, minimarket itu kan lah pakai cak. Oh, iya. Apa, gorong-gorong, ya? Ah, kalau di kompor ya tadi? Gorong-gorong itu untuk di got, Pak. Jadi apa dia tuh namanya tuh? Hordeng, hordeng. Hordeng, hordeng plastik. Itu biasanya ada di Indomaret sebelah. Sebelah kita ada di Indomaret. Nah, kalau tiba-tiba, oke, ke Indomaret sebelah, eh, ada hordeng, ya. Oh, bisa. Kalau di bawah katil, maksudnya. Aku sempat lah dulu, aku nak masuk security. Lama tak jadi. Nah, udah baca, security harus baca ngomong M. Jangan dulu jadi security, baru tak jadi asing. Tidak, serius, Pak, serius. Jadi, pas masuk itu tuh, diminta biaya, Pak. Dia buat beli ini, bener itu, Pak. Alat Siapa itu? Ya, aduh, aduh. Kadek-kadek, eh. Itu ngapa baju kau tentara tu? Oh, sampai Ed, John. Eh, cak tentara. Dulu, tentara dulu, sampai ni. Aku ni ngefans sama John Cena. Oh. Tetenet. Oh, pakai ini yang ada. Oh, katik. John Cena bukan tentara. Oh. Main Smackdown. Main Smackdown. Aku tak juga, John, John. Dapat itu juga, John. Kira pula cerita, yo, tak. Apa lagi? Nak bahas apa, John? Apa lagi, John? Bingung, John. Hah? Tapi yalah, Mang Rizky kan lemak sekarang, ya. Alhamdulillah kan, jago bank. Iya. Tapi tak perlu rame sekarang, ya. Rame, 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 rame. Rame tu lah masih. Wong ni tadi mungkin di rumah be mantap-mantap. Oh. Begitu ngomong, Pak, corona, mantap-mantap di rumah. Oh. Aku nyampe tadi pensiun, nyampe. Tadi kembali tu, dia. Pacak, pacak. Pacak, pacak. Iya. Iya. Tapi nyiri ke wong tu, bawa duit banyak, apa tidak keluar bank tu, sama. Jangan diciri ke, Pak. Wong bawa duit banyak, apa tidak? Kapan dia bergantung duit, duit. Kapan dia bergantung duit? Kau tak tahu berapa sih sebelum tu? Aku bukan. Itu masa lalu. Jadi, Bang Rizky, menurut kamu lemak lah zaman nyago katik corona apa pas ada corona ni, Bang? Ada lemak bedanya. Apa lah lemak? Zaman corona ini dengan zaman tak corona kemarin. Zaman corona ini, hah? Tak ciren kita yang mana belagak dengan tidak banyak belagak kalau. Kan tutup masker. Iya, iya, iya. Rambut dibonding. Ngaku ada dapat budi ya? Rambut. Iya. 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 Masker. Nah, aku bisa. Belagak. Oh, gitu aja. Kapan di luar masuk mobil buka masker? Nah, baju. Macet. Untung tak minta nomor HP, aku ke rumah. Tapi aman, ya? Kira aku buku pintu jenggot kalau ini. Tapi beruntung lah, Bang, ngomongnya lah operasi plastik. Nah, iya. Oh, jadi dia rasa masker lagi, dia anti bakteri. Anti bakteri. Plastik. Nah, kalau nempel, nyampak bakteri. Aku bingung nak tanya apa yang ada tadi. Apa yang ada kaki, ya? Masih bujang apa lah buka kau, Pak? Lah buka. Lah buka kau. Anak apa kau, Pak? Anak situ. Bini? Bini situ. Oh, belum ada, eh? Belum ada. Aman. Ini kau aja masih bujang. Masih bujang, iya. Itu lah buka kau bujang? Alhamdulillah, sudah di luar. Di sini sudah. Di sini sudah. Sudah. Di luar? Sudah di luar. Bini berapa bini? Tiga. Oh, aku keluar-keluar. Kan bini ada. Keluar-keluar. Oh, enggak ada. Aku ada, kalau kan belum ada. Kan ada rencana nak poligami, tak? Oh, nak dulu ke. Aku nak dulu ke Joni. Kalau Joni lah sudah ada, baru. Kelas-kelasnya beda. Yo, kelasnya beda. Itu kesal, ya? Hah? Nah, Pak, selama kamu di perbankan itu, ado pernah terjadi masalah tak? Apa dirampok, di bank tu, apa cak mano, pernah tak, Pak? Alhamdulillah. Belum pernah, eh? Pernah. Oh, belum pernah. Paling ado ribut be antara ibu-ibu dengan bapak-bapak. Oh, ngapa tu, Pak? Nak suruh, biasa, buat orang laki ya? Ini berebut duit. Oh. Tahu lah dewek. Oh. Ya, memang duit agak sensitif. Iya. Agak sensitif. Yang bapak tadi untuk bini sikoknyo ada, eh? Iya. Yang bini muda tadi nak minta cara cepet, ya, eh? Kalau yang disimpan, eh? Jadi bukan duit be yang disimpan, eh? Duit yang disimpan. Banyak yang disimpan. Tapi kalau nyangkut biasanya dewean, ya? Wah, iya. Kito nyangkut dewean. Iya, dewean. Nah, aman, ya? Maksudnyo, pernah ada, alhamdulillah. Ada yang halus-halus, rewang, ya? Oh, itu halus-halus tu dak katik. Cuman kadang bangku be bergeser, be. Sit. Oh, jadi pernah, Pak? Pernah? Ngapa dia tu bergeser itu? Buka CCTV be, mana tengok. Oh, dia. Pernah ada, Pak? Pernah. Pernah. Bang, kito jago malam kagek. Begelas tu, begerak dewek. Pernah, pernah. Tapi ngapo lo, Jibong, kalau tuyul tu dak pacak masuk bank? Nah. Ngapo lah, nah? Nah. Itulah, tapi mak ini hari aku belum pernah tu nyingok tuyul. Belum pernah. Nyingok tuyul, aku tanyoke, ngapo lah kamu tidak masuk bank? Tidak masuk bank pulo tuyul. Salah, masuk bank. Banyak kaco mungkin, yang karena kan tuyul tak keno kaco kan, dio malu pas nyingok kayu botak. Atau mungkin karena pintunyo besar, badannyo kecil kan susah. Iya. Bosnya, kan? Tapi, iya, ada cewek juga di bank, ya, dak masuk dia. Tapi apa tu? Nah, tuyul. Oh iya. Ngapa? Oh iya, galak masuk bank memang. Ngapa? Kata cewek dah. Ya aku cuma satpam deh. Iya. Mana selana masih standby dia dah. Dah, tapi capek. Ya sudahlah, Bang Rizky, mokasih ni. Iya, hari ni, Pak. Sudah datang ke sini, Pak, eh. Terima kasih juga sudah diundang di Ujuk Lele ini. Ya, jangan lupa, Pak. Jangan lupa subscribe. Subscribe. Nah, kamu tuh kawan di kantor, Pak. Jangan lupa subscribe sama kado aku. Makanya ada kamu lah. Ada aku yuk di dua ni. Banyak orang subscribe ya. Nah, itu dia. Tambah banyak, tambah ladas kawan. Iya. Tambah ladas. Makanya kalau dia berhasil, ruko sikok. Nah. Wah, aman. Ni wak ulin. Nah, kamu pun sepakat atau tolak. Tak suka. Nah, nah. Rizky, ada ini dah terakhir nah. Nah, mungkin nak ngasih tahu, ya, tentang tips corona. Apa, corona, tips corona gimana? Masuk security ya. Nah, Pak, cak mana? Iya. Tips corona be. Tips corona, Pak. Ya, apa lah? Macam mana? Nah, hanya di rumah, ado rumah be. Baik mencegah. Ya. Daripada kita nak ngobati kan, kalau kena corona tu, temu keluarga lagi dak pacak lagi. Oh, iya. Tiga mati lagi. Ya, lama lah di rumah bae, dak keno corona, walaupun hidup tadi tak mati kuno lagi. Macam kamu lah, Bang. Iya, iya. Siapa dia? Aku je. Balik ke aku, Jon. Ya, jadi kalau katek gawe, baguslah di rumah bae. Jadi melok, ya, aturan pemerintah bae. Kalau ibe aturan pemerintah. Oh, iya. Kalau kita rakyat kan, aduh. Iya. Nah. Ada tingkatan Tapi kan ini katanya ada lockdown 3 hari itu, Jon. Yang 3 hari dak boleh keluar. Per hari ini, ya? Iya. Tanggal berapa nih? Tanggal 10, ya? Hari ini memang dak ada yang buka. Oh, dak buka. Sampai 3 hari ini, nah, kagek Senin buka lagi. Oh, ada lah mau besok. Bukan kalau tanggal merah. Bukan tanggal merah. Ah, tanggal merah lagi lah lupo, ya. Ya, berarti cak itulah, Bang, cek, ya. Iya. Kalau dicek nonton juga, apa itulah. Kalau sira katek gawe, dah, dak usah metu, kan? Iya, jangan, iya. Cuma di sini, iya, di rumah bae. Di rumah bae. Nonton di rumah, kan? Nggak usah naik. Nunggu aturan pemerintah lah. Iya, ini kan pacak negatif corona, bini bae positif. Ah, ini cerita kami dengan Boyo kemarin, Jon. Kan 14 hari di rumah, yang negatif bukan kita, Jon. Ini yang positif. Ini positif. Iya, kemarin Boyo gitu lah, kelakar gitu. Ya, kalau dak perlu nian, dak usah lama tu, kan? Ah, iya. Kalau katek gawe, nonton Bang Ujuk bae. Iya. Di YouTube bae. Di rumah. Banyak video dia ni. Iya. Ah, dia baca di rumah. Iya. Biasa, ya. Dikecik bae. Nah, Mangcek Bicek, mokasih Mangcek Bicek, eh, sudah nonton kami nih, Mangcek Bicek, eh. Nah, minta tolong dulu Mangcek Bicek sebelum closing nih, jangan lupo like, comment, subscribe channel kito Mangcek Bicek, eh. Gratis, dak bayar dak, Jon, eh? Ya, free. Ah, iya. Voucher lah, gratis lah. Nah, kalau ada tetanggo budak kecik lagi main HP tu, tolong subscribe channel Ujuk Lele, eh. Oh, jangan, takut nodong. Jangan, budak kecil. Iya, jangan. Nangis lagi. Mamaknya boleh, bapaknya boleh. Nah, Pak, makasih, Pak, sudah datang sini, Pak, eh. Atur waktunya, kesempatannya. Ya, makasih ya. Banyak. Makasih banyak. Makasih, Pak, eh. Mudah-mudahan ya, lancar terus, ya. Di channel YouTube Ujuk Lele ini. Nah, ya, iya. Hati-hati juga, Bang Rizky, begawe kan, mudah-mudahan jauh lah dari... Iya. Iya. Galo-galo kita memang jauh lah. Jaga kesehatan, Pak. Iya. Penyakit semua, ya. Pokoknya jaga kesehatan, eh. Nah, sudah, sudah Mangcek Bicek, eh, habis itu be. Ya, kalau cak itu, ya, ya, kami nak pamit. Pamit, ya. Sebenarnya dia yang ngomong. Ngomong dia ni memang. Aku kalau ada Joni, suhu ni kalah, Mangcek Bicek. Jadi bingung aku. Bingung jadi nak ngomong apa, nak rewangnyo pulo keamanan, jadi bingung nak bahas apa. Iyo, kalau pacak sering-sering lah sih. Jadi aman. Iyo, Pak, iyo. Saya perlu kamu kami lagi. Lapang berarti kamu sering-sering. Iyo, jangan motor di bawah. THR pulo. Marjan pulo terpaksa nih. Jangan motor di bawah. Iyo. Ya, kalau cak itu, Mang Ujuk, mungkin oke lah, kalau Mangcek Bicek, terima kasih. Ya, kalau cak itu, ya, kami pamit sama-sama ya. Assalamualaikum.